Джынина хив дацӀана вуркӀи, гьайна вуста Джынина хив, пожалуйста, илякки. Аштек анени планинчи пагос шокли мана. Аканач аби мигьманар, аблиси мигьманар вупки, илякки, гьайма уфтана хив де, бутун Самурни дарини дешта. Юба илякки, нани природа, нани дерете пайка. Гьайнани чини лишка. Гойни, гьайна хивни огил гъайки кес. Къап илоккан джигава. Гьайна Самури дилти илок, гьайна Самури дилти илоккан джига. Гойни, ина ат тарихи ахун джигаб хатта одуму. Гьайна чини напротив. Яхан гъимчел аху. Ма дату обкун 1930 годил алавна ехука. Гьамана. Чики агъалла гьайин. Молодежь да ацӀада шайни къайи аб рухуна ю алабу ма лаки макъам. Шейинки гьайна асетур бу эки бу эйи. Иште хивка къаста ворна Низамиддин дайи ва. Мангу амани иши ат 50 кило хана асетур ахъа амани Балкан гъайин эгъни суран. Гойни, ина джигаб махтин хатта одун ичсету. Сонра ада кескан. О, шена къадева ха Навруз дайи ва ворна. Ад Навруз ар вакъаб шу аркни сен гымыл бичин ахъмана. Гьамана къум, гьама лаки, махмана къум нажаб дешта де. По всей России. Гьамана къуми, гьамана лечится, гьамана ценный къум. Гьашт маха хаппа учёный аблюсу де мангу Навруз дайи мана сетки хаса айман джига ма. Кьилин целебный же ала амангуй ма ат. Курорт килин джига мана югна къум уджомна гьа. Ма алапта субай сарде шоп. Къийни сен гьамана къумна гьаки гъайки мерра ары. Осетийлер ары, сикара харра аху къумияр. Мана шагьвар къамна джагварна гъайиб сикавурдар джагьа уде, сасил декана. Просто ман чин инструкция ацӀа кескан, инструкция жусана Навруз дайиса водун. Кирба гьадяти ис кирба жагьа анга, лечение кара анга. Ахуна уз къалеста мана. Медин ташкилат болун Северный Осетия ашмиша амангуй. Мана къаринга жус аблизка, пожалуйста. Советоваться вихе, ненай гымыл бис ахъу, шавкъай острый хондроз, гьамани къумун лечита авбуму де, ацӀа кисук леман, ценный жо авбуму. Гьайна бушта Самурдама. Амма хӀакъикъатан балу ахкъин Балкан гъайич. Манчинар гьашу де хозяин Низамиддин дайорун бердализм ки. Тулку у нас эки гьамна гъайи санат ма аду жомму. Работать ишти хана гичесун жо.